Fes taem olsem i no gat trak, afta olsem mifala i fesem hadtaem. Olsem bae mi talem olsem mi, mi fesem hadtaem long wan pikinini blong mi. Oli karem mi long ples ya, oli krosem wota olsem ya, solwota. Mi go long bot, oli karem mi go antap long epot. Afta mi bonem bebi longwe, wan nes i kam karem mi go long Vila Bes. Mi tu, mi gat waet ya. Taem we i no save bonem bebi blong hem, oli karem i go daon ya. Ale oli mekem bed blong karem, putum long bot. I had, ale oli tekem oli go long wan bed blong hem. Oli karem hem long bed, oli go antap long epot. Ol man oli karem. Oli wokbaot, oli karem, oli wokbaot. Afta oli go long epot, ale hem i bonem bebi blong hem long epot. Be oli talefon bambae plen i kam tekem hem. Ale i kam tekem hem i go. Klosap mifala i lusum hem. Mama long ples ya hem i bin bonem bebi, hem i finis. Doti i no save kam, bebi i bon be doti basket blong bebi i no save kam ya, bikos hem i gat wan, mi no save blong tekem hem go antap, no gat transpot blong siu, blong go antap. Bikos mifala mas wet long another transport blong go pikim hem. I hapen long fulap, fulap women long Williams Bay. Oli gat problem olsem ya nao. From long ples ya long Williams Bay, mifala i gat wan transpot nomo. Sapos we hem i no posibol, trak i no gud, wil i flat, olsem wanem, oli stap ringim, oli go long Tanna, i delay. Samtaem pikinini i lusum laef, samtaem mama i lusum laef. Mifala i nidim help blong mifala long wan trak blong i stap karem mifala ol sik, mama we i sik, blong karem mifala long epot. From epot hem i longwe. Wan had wan from i no gat transpot. Mifala i wantem gudfala rod mo wan transpot blong mifala nomo ol woman. Mifala i nidim wan nes we hem i skul, i go long nes i skul, i save wok bonem we long mekem i kam long laef, stap wetem mifala. From naoia mifala i stap wetem wan mama we hem i no go skul be hem i save stap wetem mifala. Mifala i nidim ekstensen long haos, mo i gat haos blong slip long ol sikman, mo i gat haos blong mateniti blong taem yu go karem pikinini, yu save slip gud. Mifala i wantem se i gat wan haos blong wan nes we bambae hem i save stap long hem. From taem we nes i stap wetem sikman, hem i no stret. From long ples ya mifala i luk se nes hem i stap narasaed rum, afta sikman i stap narasaed rum. Sapos wan sik we hem i had, we hem i strong, we hem i no gud, i no gud blong pikinini oli save bridim wan siknes we hem i stap long narafala rum. So mifala i wantem se hem i mas gat wan seperet haos, wan blong ol nes, be hemia blong sikman. Toilet blong mifala long klinik i no gud. Mi no save, oli go long toilet be i no gat wota blong wasem han long klinik. Oli wantem wota bae i go insaed long klinik blong mifala. Mesej blong mifala i go long gavman blong i save helpem mifala blong putum wan helt senta we bae i helpem mifala bigwan long taem blong ol sikman o ol woman oli gat bel olsem ya blong bae hem i save isi blong i diliva hariap mo bae hem i gat wan gudfala helt blong bebi. Mo transpot blong mifala tu, mifala i nidim transpot blong bae i save transpotem ol sikman hariap long kasem blong hem.